Pun ki paralok ki yong ki ba kyrchan na ki bidang ki party, khamtam na Nangbah, khamtam na chnong Nangbah, yow kynthoh ya u Ma Shemhok. Ong o Ma Shemhok toh u bru pynyaleh u Coming. Kun kong katæ, ong ki. Hamal lagi thlu yung, wat u pan didi le. Ha i thaw klam i policy yong o. Kamon u kure u. Pynchoi i bru ong wa Ma Shemhok toh u bru pynyaleh u Ma Coming. Next step nga nang yoh kawi ka video. Hapoh katu ka group yong ka PDF yong i, nang em kawi ka video. Kawa man ka fake video, ka video thok, ka video jler. Kawa ring ki kari yong Ma Coming hawi thaw, ti chong la Ma Coming itu. Pait dei ñu jan, ti chong la. Ring ki video ya kari yong Ma Coming. Pada da ring ki tæ, ring wan ki si kari tik yong Ma Phi, yong Ma Mon matu kari. Yong Ma Mon jan. Lau tremi u matis, nin man mi tri kyndong nong. Da mi tæ da bam ja ki pli tæ, da ku ring ki video ya kata kari Ma Coming. Ring ki su video yong Ma Mon bam ja ki pok se. Da thal tæ video klam tæ nong klam. Pait, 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 Ma Shemhok i chong Ma Coming. Pait, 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 da yo kata kari chong Ma Shemhok. Hai, hai. Nga ong kini ki bru da bet ki. Da bet ki, ba yoh ki mi ni pait ba ka daw yoh kyrchan ya Ma Shemhok. Tu mar khlek ki, kini khlek ki. Nei dei daw nga nim ban se dei. Nang step khai yoh ka tæ video, myoh sa dei. Mye dei sa. Nei ba nga ju ong ki pynyaleh Ma Coming, ong Ma Shemhok ne. Nga kwah ba yoh ka sakhiat ka proof kawa biang. Bat kwah ba le yoh kita ki ong dei jingthoh. Lale ka support dei video ka kita. Han min da yoh kani ka proof. Wa kita kiwa ring man thok tre ki, han pia ki paiu arbei Ma Lakhon Biam na Nangbah. Wa ka number ki le da yoh i. Ya kata ka account number yong ki le da yoh i. Ki paiu arbei yong Ma Lakhon Biam na ka chnong Nangbah. Yoh ki u leh kani kam pynjah burom. I kam pynpoh dang hi ya lade. Ni ma ngan nin ha ka dong klam dorbar ki da yoh u ring nga ti ti wan. Nga nang ha ka dong klam dorbar, nang ha lo masi ki da yoh u ring kan daw so. Nei dei daw nei ngam ban sei dei da thoh kawi ka FIR cha ki police. Awa kem mo ni kna, persakhiat ya o yoh sakhiat ya ngam em mo. Ladam em mon le yo. To hakai. Bayo. Iya bisa subai kari. Kam yunu kena wa u pynthame ya phi paidbah. U pynbiej ya phi paidbah ki nongkyrchan yong Ma Shemhok. Yow ong em sakhiat e chem ki jan. Yow le ju kyrchan sana di mut daw o. Hynrei ni paidbah wa stad. Nam de bai sen ni katni. Stad ki paidbah da tip ki bichar ki jingsakhiat. Nga khara ma mo le.